Disuruh membasuh piring, koler aku membasuh piring. Kubuat aja ke mesin cuci. Habis itu kugiling, benyanyi dia. Sekali putaran, setengah putaran, bersih. Ikam selama sekolah nih, ikam di rumah tuh disuruh baapa aja, ikam? Aku tuh disuruh menapasi piring, menyapu halaman rumah, menyapu atap rumah. Umah, banyak banar disuruhi. Aduh. Masih santai itu. A few moments later. Ya, ini duduk mana, ya? Pas sekolah lah. Baapa kamu di sini? Hah, coy. Bukan lah, kami sini perpisahan. Ya, lawas dah di sekolah, lo. Iya. Lawas dah kada sekolah nih, ikam baapa aja di rumah? Disuruh membasuh piring, koler aku membasuh piring. Kubuat aja ke mesin cuci. Habis itu kugiling, benyanyi dia. Sekali putaran, setengah putaran, bersih, kisah kulit, hati, dan kotor. Impu ading. Aku menapuk-napuki, aku yang teguring, tahu lah. Mama aku kada ingat bulik lagi, udah datang pasar. Aku yang mengimpu di situ. Sabar ya, dah. Terus dia mau. Ini kamu, aku nih kurang lebih, ai. Aku bang undangan nih abahku ke kabun, aku undangan merunduk bayam, mencari umpan kambing. Jadi lagi aku kam tuh, heh. Kam tuh masih mending, aku nih menguras kolam buaya, menguras laut, umah, heh, makani iwak, makani ayam, umah, heh. Mbak tuh disuruh menyapu, ah, pulang, aduh, hai. Ih, kakak aku aja di kamar main Barbie, main TikTok lah, main WhatsApp, main IG lah, main Twitter lah. Aku maka mainku ading tuh lah. Mah, daripada bekisan kene, baik mencari hampalam. Nah, iya, aku sama mama sudah. Tidak. Tambah dosa. Tambah aku didorongnya. Ini tambah aku didorongnya, biasa aja. Aduh, hai. Ikam selama sekolah nih, kamu baapa aja di rumah nih? Hah? Yang penting ku dasar. Tuh, menapasi piring, menyikat halaman, menapasi atap sekolah.